Abajito está el logo que hicimos. Esto nos ayudó un comunitario de aquí. Y todas las cosas que estábamos haciendo con ayuda comunitaria. Los planos que les mostraba eran similares a estos, ¿no? En cada sector, ¿ya? Este de aquí básicamente es el modelo que ahorita está en el municipio, ¿ya? Eneropi comparapaychik ingreso gasto, shina ña rikunakupanchik. Kay cuadrokupi, chay cuadrokupi rikupashunchik, eneropimi imashti azulmi kapan ingreso y gastomi kapan kay imashti naranjado. Ñuka primo Rolandopak calletapi chaymanta washamanka ña Yana Lomapa ña tukushka kanakupashkanchik. Chayta hace tiempo chaykuta na, o sea, shuk claro consensopi kanakushkamantami chaykutaka, kaykupi mañaykuta churapani, imashapipish kunan, ojalá chaykuta solucionashpa ña quedashpa kapachun y chay. Shinallata, chayraku nikupa, chayka llakimi kapan. No sé, imashpa chay shimika llukshipanchik. Yachakushka kashpata, maymanta tikrakripanchik. Chayka rimash, kaypika ñukanchikpaka punta estatutomantaka ura lineamanta urkukamami kapanchik. Mana divisionka tiyapanchu. Kay nikuyka nanayta mikunakupanchik, vecinopurallata, o shinallata, tal vez ñukapa ushi shukpi kanka, o ñukapa churi shukpi kanka, y chaywanllatami dividirishkami rikukupanchik. Mana makipurayka tiyapanchu. Chashnaka imashata llaktataka ñawpaman rikukripanchik, llaktaka imashata shinchi tukukripanchik? Y nipashkanchik, Pucará puntaka shuklla maki tantanakupashkanchik, kimsa minkawanka Pucarataka vueltita minkata rashpa tukuchishkanchik, pero kunanka dividirishka, ni chayta anchalatapish trabajadorshakuna rikunakupanchik, alta churanakupanchik. Y chaymanta ñukamantaka mañapani, kay divisiontaka kunra maskaytami maskapanchik. Na kaypika llakirin, llaktata kuyan, llaktamanta dependishpa, como presidente o como dirigente, llaktata ñawpaman apankapaka alli yuyayta charina kapanchik. Na divisionmanka rina kapanchik. Chay sentidopika kunan horas proyectokuna ejecutarikun, Pucará Bajopi, Yana Lomapi, Pucará Altopi ejecutarikun. Chaypika mishu shimikunapi rimashpaka políticamenteka allimi kan. Chay imapash manejo, coordinacionta mejorana kanka, tayta mamakuna. Chashna kashkamantaka ñuka mañashkayman, si Marta nipika mana ñawpaychik segurpi. Paykunallata tukuchishpa chayta rikuchishpa alli kapanman yani ñukamantaka. Payta mejorashpa sakishpa, ña chay planificacionpi kashpaka, chay visionwan kashpaka tukuchichun. Tayta mamakuna. Ñukamantaka, kaypi don Laureano nikukta apoyankapak munapanchik, kikinkunallata katipachun. Como dice acá el señor teniente político, kay cambioka maymanta kana kan, chaykuta allikuta yachakuna kapanchik, nachu. Mencioné de que se iba a hablar con ustedes en una reunión. No está cobrado nada. Ya. Ahora sí me toca preguntar entonces a ellos también, a ver si quieren seguir todavía o no. Kay punllapimi manejaparkanchik parlankapa acerca de la vacuna de COVID. Kanchik yashpa COVID, COVID, que por lo general afectan ñukanchik sistema respiratorio nishkata, nachu? Na seguros kanchik. Sin embargo, ñukanchikka chaykamanka willachinkapak munanchik kay vacuna partemanta. Pero na obligación ni convencinkapa mana shamupanchik, sino que kikinkuna yuyashpa decidirichun, nachu. Chaypakmi shamunakupanchik. Adultos mayores, personas de 65 años en adelante o tercera edad ninchik, nachu. Paykunapak vacunaka chayamukripan. Shinallata, personas con cáncer, personas con enfermedades pulmonares, paykunapak, personas que diálisiskuta shinaripan o enfermedades renales ninchik. Ahí el médico para poder revisarles y que todo esté bien. Horaspi, si mana ninguna reacción okupan, ni mala reacción okupan, chayka alli kakupankichikka kachapankallami. Ari vacuna, ari armanallami. Señora María, un número de teléfono. No tiene. Tal vez.